ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ United Forum of All Adivasi Organization of West Bengal ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱱᱫᱚ 8 ᱟᱱᱟᱜ ᱡᱩᱱ 12 ᱴᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱡᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱢᱟᱭᱠᱤᱝ ᱢᱤᱪᱷᱤᱞ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱟᱸᱠᱩᱲᱟ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱟᱱᱤᱵᱟᱸᱫᱷ ᱵᱞᱚᱠ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱢᱚᱦᱚᱞ, ᱵᱷᱩᱢᱤᱡᱽ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱢᱟᱦᱟᱞᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱥᱚᱵᱚᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱟᱹᱞᱤᱢ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱱᱤᱵᱟᱸᱫᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱥ ᱢᱟᱱᱰᱤᱭᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ᱾ আপনারা বিভিন্ন সোশ্যাল মিডিয়া বা সংবাদ মাধ্যমে অবগত আছেন যে আগামী 8ই জুন সারা বাংলাব্যাপী 12 ঘন্টার ধর্মঘট ডাক দেওয়া হয়েছে, যেখানে United Forum of All Adivasi Organization of West Bengal এর পক্ষ থেকে। প্রসঙ্গত বলে রাখা ভালো, আগামীকালকের অর্থাৎ 8ই জুনের বন্ধের সমর্থনে আজকে বাইক র‍্যালি এবং প্রচার গাড়ির মাধ্যমে মানুষকে অবগত করা, মানুষকে অনুরোধ করা, যাতে আগামীকালকের এই 12 ঘন্টার বন্ধ তারা সফল করেন। হয়তো আপনাদের এক্ষেত্রে প্রশ্ন থাকবে যে এই বন্ধের উদ্দেশ্যে আপনাদের মূল কারণটা কী? এক্ষেত্রে বলে রাখা ভালো, আজকে পশ্চিমবঙ্গ সরকার তথা বিভিন্ন রাজনৈতিক দল আজ আদিবাসীদেরকে নিয়ে সারা রাজ্যব্যাপী যে একটা ছেলেখেলায় মেতেছেন, সেই খেলার বিরুদ্ধে। তাছাড়া একটা স্বশাসিত সিআরআই দপ্তরকে শুধুমাত্র রাজনৈতিক স্বার্থকে চরিতার্থ করার লক্ষ্যে আজ বিকৃতকরণের যে একটা চক্রান্ত, সেই চক্রান্তের প্রতিবাদে এবং দিকে দিকে আজ ফেক এসটি সার্টিফিকেট যেভাবে ইস্যু করা হচ্ছে, সেখানে প্রকৃতপক্ষে অ-আদিবাসী সম্প্রদায়ের মানুষেরা সেই শংসাপত্রকে ব্যবহার করে বিভিন্ন ক্ষেত্রে প্রকৃতপক্ষে আদিবাসীদেরকে বঞ্চিত করে তারা আখেরে লাভ করে চলেছে। সুতরাং এই সমস্ত উদ্দেশ্যকে সামনে নিয়েই আগামীকালকের 8ই জুন 12 ঘন্টার ধর্মঘটের বন্ধের সপক্ষে আজকের প্রচার চালানো হচ্ছে। বিশ্বনাথ সর্দার, ভারতীয় আদিবাসী ভূমিজ সমাজ। জোহার। ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱤᱭᱩᱱᱟᱭᱴᱮᱰ ᱯᱷᱳᱨᱟᱢ ᱚᱯᱷ ᱚᱞ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱦᱚᱛᱮ ᱜᱟᱯᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ 8ᱤ ᱡᱩᱱ, ᱠᱩᱬᱵᱤ ᱠᱚ ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱨᱟᱡᱽᱱᱳᱭᱛᱤᱠ ᱯᱨᱚᱞᱳᱵᱷᱚᱱ ᱥᱮ ᱪᱚᱠᱨᱟᱱᱛᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱮᱥᱴᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱱᱛᱚᱨᱵᱷᱩᱠᱛᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱨᱮᱞᱤ ᱞᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ 8 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱫᱚ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱱᱤᱵᱟᱸᱫᱷ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱮᱞᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱱᱤᱵᱟᱸᱫᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱟᱱᱤᱵᱟᱸᱫᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱩᱲᱠᱩᱲᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱨᱩᱫᱽᱲᱟᱹ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱩᱫᱽᱲᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱢᱵᱤᱠᱟᱱᱚᱜᱚᱨ, ᱟᱸᱠᱷᱩᱴᱟᱹ, ᱦᱚᱞᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤ ᱢᱳᱲ, ᱱᱟᱪᱱᱟ, ᱪᱩᱲᱟᱹ ᱯᱟᱛᱷᱚᱨ, ᱥᱚᱜᱚᱲ ᱵᱷᱟᱸᱜᱟ, ᱠᱚᱫᱢᱟᱜᱚᱲ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱟᱨᱤᱠᱩᱞ ᱛᱷᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱡᱷᱤᱞᱤᱢᱤᱞᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱜᱩᱱᱯᱩᱨᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱨᱟᱱᱤᱵᱟᱸᱫᱷ᱾ আশ্বস্ত করছেন না যে রিপোর্ট আমরা সঠিকভাবে পাঠাবো, সিআরআই-এর উপর কোনো হস্তক্ষেপ হবে না। তাই আদিবাসী সন্তান হিসাবে, আদিবাসী ঘরের ছেলে হিসাবে, আদিবাসী লড়াকু মানসিকতার লোক হিসাবে আমরা মনে করি এই লড়াই আমাদের চলবে। সংবিধানকে যদি অসাংবিধানিক করার চেষ্টা করা হয়, তাহলে কোনোদিন আদিবাসীরা তা রেয়াত করবে না। আদিবাসী ঐক্য জিন্দাবাদ। আদিবাসী ঐক্য জিন্দাবাদ। জোর। ভারতীয় আদিবাসী ভূমিজ সমাজ জিতকর, সিধু কানু জিতকর, বীর বান্টা তিলকা মুর্মু জিতকর, এই রঘুনাথ সিং জিতকর, এই গঙ্গানারায়ণ সিং জিতকর। জয় আদিবাসী, দুনিয়ার আদিবাসী এক হও, এক হও, এক হও। ᱜᱟᱯᱟ 8ᱤ ᱡᱩᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱦᱚᱦᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱯᱷᱳᱨᱟᱢ ᱠᱷᱚᱡ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱫᱚ ᱦᱚᱦᱚ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱡᱟᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱟᱞᱚ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱚᱴᱚᱨ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱨᱮᱞᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱟᱭᱠᱤᱝ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱜᱮ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱟᱲᱟ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱫᱚ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱱᱫᱷ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱥ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱨᱮᱱᱫᱨᱚᱱᱟᱛᱷ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱶᱛᱟ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱢᱚᱦᱚᱞ, ᱮᱠᱚᱛᱟ ᱢᱚᱧᱪᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹ᱾ আজকের আমাদের মূলত কর্মসূচি এই United Forum All Adivasi Organization-এর যে আগামী 8ই জুনের যে 12 ঘন্টা ব্যাপী বাংলা বন্ধ ডাকা হয়েছে, তারই প্রচার হিসেবে আজকের দিনে আমরা এই রানীবাঁধ এলাকার বেরিয়েছি বিভিন্ন অলিগলিতে। প্রচার আমরা মূলত আমাদের দুটি দলে বিভক্ত হয়ে গেছে, একটা ওই দিকে উত্তর দিকে চলে গেছে রুদড়ার দিকে। আমাদের এইটা এখন আমরা এই রানীবাঁধ থেকে আমরা আমাদের বারিকুল অঞ্চলের দিকে রওনা নেব এবং বারিকুল অঞ্চলের যে সমস্ত অলিগলি রয়েছে সেদিকে আমরা প্রচার পর্বটা শুরু করব।